لما تحجي، لا، ما تحجي. خلاص. تمام. عبد العزيز الملا خضر، من الدشيش، نتيجة الحروب. قطع علينا قذائف وإطلاق نار حيل، وحتى اشتعلت النار والغبرة، ويلا يلا لحقنا نخرج من هذاك. والله الحمد لله مستورين، عايشين، مقدمين لنا التدفئة. الحمد لله والله، والخبز متوفر للأطفال، والله الحمد لله ماشي الحال. هاي 17. لما ودينا على الدكتور يقول نقص أكسجين بالبطن، ما تكفي الأم ولا البنت مع بعضها، أنا كنت أختنق. إيه، وإحنا ما نروح على دكتور شي، تعرفين، أولي ما كان عندنا شي. إيه، ما اكتشفنا شي إلا بعد ما صارت، يقول له نقص أكسجين. وهاي فاطمة خالد، منها ببطني. هاي بعد ما صارت عمرها 4 شهور، تعرضنا للفيضان هذا العالم. وصابتها حرارة داخلية، وما اكتشفنا شي إلا بعد فوات الأوان. صابها شلل دماغي، 13 سنة. والله حفوظات، والله ما اشترى. شوفين هذا، قاعد نشترين ب2000. بس لحد الآن ما شفنا شي. والله بعد حفوظات الهن لحد الآن ما شفنا، يعني، المعوقين بس هالبدلة. والله حفوظات ولا حبة. أدوية بعدهم، ما أعرف والله اسمه الدواء. هيستامين. أي والله نوبات نلقاه ونوبات ما نلقاه. والله حسب ما، أي والله إحنا من فترة ما اشتريناه لأنه ما عاد نقدر نشتري. منها نزحنا ما عاد نشتري. قالوا: "والله مشواركم طويل، يعني اقعدوا اسكتوا، الهن ربنا يدبرهم. يعني لا تعالجون، ما تستفيدون لو تروحون على أمريكا." ولهالسبب قعدنا. لما نشوف يمرضن نوديهن على الدكتور، نجيب لهن علاج، شغل هاي. وحفوظات على داير السنة، يوميًا تغيير. لما تمرض والله احنا كنا المرضانين، وتظل مثلًا يا تكبي لها شغلة أو تمرض، أكثر شي أحيانًا تمرض والله. وتظل تصيح بالليل مثلًا إذا ما تنام، يعني مرات. يعني إنه يوفرون لنا الحفاظات. وإذا دواء، يعني، يعرفون إنه يحتاج لهن دواء هيك، يعني، هذا الحق وشوي غالي، يجيبونه لها. وإذا يقدروا يقدموا لهن لباس، مصاري، إنه إحنا نقدر نجيب لهم شي منه.